الان باید ما، اینو باید فردی. اینو فردم، اونم باید بگیرم، سیبیلم بگیرم، جارو چکونم. داخل که سیبیل تو با بخش. با کام با بچه کنیم ماما؟ نه، نه، با خود سیبیل تو نیچه. هم بچه بینه؟ آره. دور بشون بچه. باران هم باران، الان این برنجان هم باران بیده دنه. اصلاً تو بقصه نیه، ده اصلاً ایمیدی به آن نیه. اونم برای، اونم برای. نه، او طرفش هم تو جمع کن، تو کن. همه تو بگیره. آره. برنج ما وانی دیگه. برنج هم وانی دیگه. حالا این خالی از سر دوید، بکنم کیسه. دویشین داشتی، جاکو بابود. زود بکوته ببین. همه یه گوشه گوشه داره. یه گوشه گوشه مانه بلا بغل. بعد روی بین. هنده دهنه نه، غم بزنم نه بابرس. گلاب دکنم یه ذره نرم بی. نه ده، چی فوکنم الان؟ شکر. یعنی شکر خیلی بویه. دکن، اما دکن، آغوز زیاد بویه. بله. دکن، دکن. الان آغوزم دکنم. دکن، دکن. آه، بزن. تا باقی بده خال. قاطی ابو بعداً اینه بزنم، در و همسایه هدم، فامیلا هدم. یا، بله، بله. ما پا بودیم، ما پا. ما به کولای نهدیم. اینه هده خاله پروینه. ها. اینه هده مهمون مجید صدیقی عروس. آره، آره، آره. اینه هده عمو سیاوشه. اینه هده خاله عذره. خاله عذره. اینه هده فاتیه. سیاوش بودی. سیاوش هده. اینم قند بزازی کول، ایشالا همیشه دلخوشی ببیم. ایشالا.